Chini tongmung no chini na tongmo du, sa khe sa pho, Jisu ni kau ni bo no tui ni rao hing ye tini lai ou. Are bo ni sungmo de se chini chung le ha se lai de hing ya ma, soi lam de hing ya khe ye, omo bai khe chini tongpai ou. Are bo bai so mai ya, khe ye ang ma tongmo le, bo Sota Ti bai ang, bung pho ma houh se ni dugri, ma bung se, ang pho amuk bung se, ma ang khe Isor kau rimo, purthimbi yo mchro rimo, Adam ni kau no tui khe, khlai ye song nai khe, tini khe ye chini, bo purthimbi yo nouhkhong khalai ye keha ni, bsa bai keha bsa, kbangma khe ye tonglaimo ni jora, tini souhphai tinglai tong ou. Abo dei khe no ang pho, bo Sota Ti bai, bini ma bung mpha bung tong pho ang pho, aini ma bung mpha bung tong pho, bung no ang maya chá ye, bung pho ang no maya chá ye, somoi yo, uana chinta somoi yo khokte abare, somoi yo khakchang khusi, hingsa lai ye, mthai khunsa bara ye, yaktu wa hing lai ye, Isor kau bo panda bo, ti, ju sa thari ou. Nang ni ayu thalu rao le, nang sori hamo bo si kho tham chi, bur bur. Bo se, yamo bung pho ka sa tham bang khe ye, ang bung no bari khe ye, ma hing nai, kha khe be khna le, bo se ya pho mai ou. Ang bung no nari hih mai mo rao pho Isor ang no rao mari ni ya ang si phi ou. Bung ya bung tongmung khe broi khe chrai pho. Bari khe ang bo panda wo bung kosto ong nai. Are ba khe tini ang klamo de, ang ya tu phaing kroi pho. Isor ano gothe mo bai khe bini mmung wo. Nai ri mo panda ye no ta kubung so no. Ano khaphang suri nai bai. Tongkhruh nai khe phai mo rao bari khe khakchang ma tong ou. Ani khato mo kau le sa ye bore phai ni ang kau sa tong khe sa mai ou. Je ni khung khu sa no, khe ang pai ring chong tong ou. Khe chini tongmung khe, bo Sota Ti ni achaimo khe, mkhu douh ka wo bra, bung khe korkom. Thoi pai ha. Khe mkhu douh thoi ha. Mtro mtro thoi kha, mtro bi msai, bi msai, bi msai pa thoi pai ha, ang khe chouh, ya bo chouh nai ha se ha. Mkhu douh ni bsai, ang khe to si ou. Khe bo mkhu douh bsing ni bung khe ha, thanng ha, ang no. Last. Ruh nai ha ha. Aini kmui sung rao le pa, na phe rao le ha, buk rao, buk rao khe na. Ani bini chini bsa ta tongnai khe, broi mkhu tha, na keha tong ou. Bo no ha chini, bo purthimbi yo, blong tha khe ye, ktau ye tongmo ni bsa roi sora si bari mo. Abo dei khe no bo nouhkhong pho, aini bsa ni omo dei. Khe no bai tonglaimo nouhkha bo si 25, abo Naisingpara wo. Joto pho saya bai si tongmo se. Tonglai jamo, chalai jamo, omo dei khe no. Bo Naisingpara wo. Aini buti khe ye, tong ou ha, ang khe. Bo purthimbi ni i chuha ni tola wo raja aing khe tong ou. Raja ni aing wo klái si ye, boro tongnang mai ya, location khe ya, omo no ongphi ha, kala rao gau nai thanng ang khe. Kala rao gau thanngmo ni bo panda wo, tini khoktuimo gbangma bai khe no chung ou, tongphi pho. Khristo bai khe chung ou nai nang hing ye chung, tui thini rao samo thai ye, Jisu kau rimo no, aro pho no chini mondoli mthoi khalai ye ma tong ou. Aro bo khe ye aro tui se ye tini ang khaphang pho tong ou. Aini khe laimo, bahai ni thoi kau, jugal naimo rao, sasu, phainang khe nai rao pho no lama tong ou. Kha mai ya re pho no, ang aini khaphang wo kau mai ya khe ye. Ang tong, thangmo mondoli, aini mung tong ba khe ye. Bo Sota Ti thoi phuh wo. Joto se ksung sao du ye, kosto ri ye tongnai rao le. Nrao omo dei khe ye, nrao buskang se ang. Asuh mai ya ong tong pho, lachi nuh pho, brom bai tong pho, bo samung le nairimo panda le khe nai hing ye, khaphang wo, khakchang ye, khaka ye tong ba khe tini no phaising nrao no, ta kam ta ri mai ya pho, ni kam ri mai ya pho. Ang le aini khaphang sungmo ba khe, bari khe Isor lachi ya ang khaktangmo sama tong ou. Ami sanai pho ri ya, khakchang pho sa ni ya, bo si no aini khaktangmo salaimo khe, aini nangmo sakhouhmo pho bo no, ong ha. Tini apui mchoi no hloung kaimo ni donation box taoh wo, tuikhlai chung tukelai nai, taoh wo tuikhlai mai ha. Tukelai nai chung. Tini joto suh khau khau ni je yakchuhmo dei khe rilaimo no, bsa kaphi taoh wo chung tukelai nai se. Chih ye, mmung bo, boro soi tong ou, thoimo tarik rao tma rao pah soi pai tong ro wo. Boro nai ye ksung ksung wo, mchoi msu msa, boro rasi raphi raphi bo siphlai tong nai mansu ha bo khe. Mama taoh le chih phai di, bo chih phai phai di. Bo khe mama se. Khnang pho result chung khna nai khom ka. Tini nouhkha sa 23, April bo se sini bo se 25. Tini khe Budbar sal se, bo sal wo, apui mchoi, mmung khe Sota Ti hing ou, Naisingpara ni. Tini yo bung no nairuh thaohmo ni uaingsouhmung panda hloung kaimo wo, rangkhau poicha, donation box wo khuisemo, bsa klái hing yo mama? 3180. Bsa ha? 3180. 3180 ong ha la. Khakchang ha. 3180. Ong ha la, khakchang ye ma tong ha.